Khihni apsü yo lesson ju tümüthsükhi neak bahjihpüa de alabah tüsho ha ju lesson nü isanü Josepnü künangde akhiungpürü ki neak bahjihkhea ju dünkheaknü anikhitpü isanü. Akhuhde isa rukhühnü mulong yu khülang akhepü isanü. Tümüde nüsanü mihtsürübo neak bahjihsho yinmi ching nüsa abuhnü nüsa neak bahjihbah, tüshe nüsanü mihtsürübo neak mübahjihsho nüsa abuhnü she nüsa neak mübahjih. Mathi apuh 6, arü 14-15. Josep ju khide mihtsürü atsü lümlung larü tüsho ha mulong kukrü lakheah. Abuhnü tsührü bolung she api ki püsüde müyode alakheah. Ju hode akhiungpürünü api kheak müksüpü tankihkheah. Tüsho akhiungpürünü müksükhi hode api ju Ijiprü shotsü molorü ki yinabahkheah. Josep ju Ijip ching kiulongthsüpuh yam ching rhimode alakheah. Tüsho kiulongthsüpuhnü Josep ju khide müyode lakheah. Tümütüsho api ju ha mulong dükde lukhukrü tüsho thiyuro mihtsürü lakheah. Kiulongthsüpuhnü api ju Ijip yo governor kamshihkheah tüsho Ijip ching lakhi alo alala kurungkheak akümrü kamshihkheah. Ju kim ching alomi alala ching khimtsung ato lakheah tüsho dangpung alala chingnü hi tolopü Josep kilim arüde lakheah. Ha ching Josep yo akhiungpürü she yimde arüde lakheah tüsho arü chamachihbah kam 10 akumung dunglim lang arü shorachihkhi hode arünü Josep ju mükheahkhitde alakheah. Tütüshe küyimki akhiungpürü arükheanü Josepnü mütsanabahkheah. Ashulim küyimki arünü governor ju arü nirü ah de amükheahkheanü arü khide atrekheah. Tümütüsho arünü Josep kilim arünü amütsü rhimokhi lümkhitkheah. Arü khide trede lachoki apinü arü ki tha, Halim arang, I nüsa nirü ah. Nüsanü yinabahkhi thsüa mulong tüsansan tüsho I yinatsühkhi dünkheak nüsa langzü buk tükhiuk. Tümütüsho Thrünpuhnü mihtsürübo akhümkhi chingnü akhümkhitshihpü dünkheaknü I ha ching amüngühnü thikheah. Tüsho apinü anikhitkhi hode akhiungpürü kilim apinü neak bahjihkheah. Jumonü abuh, akhiungpürü tüsho arü betsührü alala apinü asühde Ijip ching api lung alapü thsungkheaknü leangkhikheah tüsho ju hode arünü yihnüpü lakhi tsühyungbe shede alala thsütade angükheah. Josep rhangdung yukhean hode isanü anikhitdo apinü künangde akhiungpürü kilim neak bahjihkheanü. Josepnü akhiungpürü ki atrilopü thsüde rhimo ahihkhüh rhimokhukde alakheah. Tütüshe apinü akhiungpürü ki amüyonü tüsho thiyuro mihmüthsüm khukpü Thrünpuhnü api ki jihkhi ju hode asühde beyukheah. Junangde isanü she isa rhangdung ching hadürü dünjichoki atrilopü tünü neak bahjihpü lümkhitanü, tümütüsho Thrünpuhnü isa kheaknü ju lang lungela. Akheam thsüde isa rukhühnü tamkhüntamnüanü. Mihmüyopü Atungpuh, mihmüthsümrü thsükhukpü isa ki rungang. Tümütüsho nünü isa ki mihmüthsüm hode müyobale sherünü isa kheak amütsü rhimochonü jurü kheak mütrilode neak bahjihkhukpü isa ki rungang. Amen.